19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. C'est quand tu vas mettre des paillettes dans ma vie ? C'est le temps avec Fanny G à l'instant sur Kayanm FM. En tout cas, soyez les bienvenus ce soir. Comme chaque jeudi, d'ailleurs, votre émission, le Tropical Night Live Tour jusqu'à 21h. C'est parti. Mon kiki. D'ailleurs, dans un instant, le jeu le ni allô, ni bonsoir. Tout à l'heure. Enfin, dans un instant, hein, aux alentours de 19h20. Également, vos dédicaces, ça se passe au 0693 488 996, le numéro du standard. Le numéro fétiche également, hein. Faites votre plaisir, hein. Également le numéro de texto, 0692 170 862. 0692 170 862 pour vos messages. Et on salue quand même toutes les personnes qui nous écoutent sur la fréquence 106.9, du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie et Sainte-Suzanne, également Saint-André, si zot na bon lantenn, hein. Faut bien, hein. Également sur le Facebook Live de Kayanm FM. Oui, ça a du mal à démarrer le Facebook Live ces derniers temps, hein. Mais bon, voilà, comme dit la pointeuse, on a des heures à récupérer, hein. Oui, on a des heures à récupérer, comme dimanche dernier, tu vois, la démar 15 minutes en retard. Elle a dit : « Non, Dany, 15 minutes, on a 15 minutes devant. » Ou souffle un petit peu quand même. Stresse plus. On a 15 minutes pour récupérer. Elle a dit : « Ce soir, on démarre à l'heure. » Ah ben, ça, c'est cool, ça. Quand on a une pointeuse comme ça, lé bon, quoi. Ça, c'est une bonne pointeuse. Bon, en tout cas, le rendez-vous jeu, ça sera aux alentours de 20h15. Le retour de la musique à 20h, avec les meilleurs tubes du moment. À retrouver, hein, comme chaque jeudi, comme chaque dimanche matin, sur Kayanm FM. Et d'ailleurs, nous continuons en douceur ce soir. Oui, nous continuons en douceur ce soir avec Mon kèr lé a toi de Awel. 19h, 21h, 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. Monte le volume et kiffe un max. Homme, votre fabricant de publicité. Vous Impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphicom, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nous-dor.com ou téléchargez l'application Ousa nous dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, résidence Santa Apolonia, restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa nous dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure. Massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent. Kayanm FM, Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Effectivement, le jeu où tout le monde échoue dans cette émission, hein, le jeu le ni allô, ni bonsoir sur Kayanm FM en tout cas. À 19h20 sur la radio. Allez, c'est parti, nous sommes du côté de Saint-Jo. On appelle Muriel du côté de Saint-Joseph. C'est parti. Muriel du côté de Saint-Joseph. Et c'est parti, mon kiki. J'adore. Allez, c'est parti. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Muriel ? Oui. Oui, bonjour, bonsoir Muriel, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, ou lé bien ? Oui. Ah, mon Dieu, mais bien, merci. Alors, fé ri amoin. Oui, c'est bien moi. Bon. Alors, Muriel, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Ben, n'importe. Bon. Commence par ce que tu veux. Ouais, sa bann moun Saint-Joseph mèm sa. Ouhou. Ben oui. La di, komans par sèt mi vé. Bon, nou va démaré par la mauvaise nouvelle. Lé bon ? Oui. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô, ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Muriel, pour ce soir. D'accord. Ou vé savoir la bonne ? Bon, ben, ouais, ben, di la bonne toujours. Ah, di la bonne toujours, mon noir. Oui. Ben, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Muriel. D'accord. Ben oui. Voilà, fé amoin un d'accord. Ok, hein. Ou la surpri amoin. Ah bon ? Comment ça se fait ? Ben oui. Comment ça se fait, ça, voyons ? Ben oui, ben comment ça se fait, je sais pas. C'est bizarre, hein ? Ouais, bizarre. On dirait ou kroi pa. Non, mi kroi pa tro, mé bon. Ou kroi pa ke nou lé en direct à la radio ce soir, Muriel ? Ben, mi koné pa. Alors, ouais, là, mi vien, alors, en fait, ou kroi pa, mais si mi donn aou la preuve. Alors, on parie, Muriel, pou in barkèt de manzé. Bon ? Bah oui, mi yèm bien manzé, moin, ou yèm pa manzé, ou ? Ah bah, justement, mi lé antrin de fé ma kuizine. Ah bah, justement, bah, mèt in barkèt de koté pou moin, domin mi vien rékipéré. Mé bon. Alors, si mi prouv aou ke nou lé en direct à la radio ce soir, donc, in barkèt manzé, hein, lé bon ? Oui, ma di mon mari, sé pou. Ok, bah oui, bah, di out mari, pa de problèm, moin, mi yèm bien manzé, moin. Si. Bah oui, aou fé le dessert. Ben. Alors, Muriel, mi mèt le jingle de la radio, hein, comme quoi que nou lé en direct à la radio ce soir. Lé bon ? Ékout bien. Bouge pas. Kayanm FM, 106.9 FM. Et le jingle du jeudi soir, tiens, allez, vas-y, fais péter. 19h, 21h, 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. Alors, ou la vu ? Ok. Bon, mé ou vé mi mèt le jingle du jeu également, le jeu le ni allô ni bonsoir. Tiens, le jingle. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Alors, t'as vu, hein, comme quoi, hein. Bon, du coup, out mari i apèl koman ? Damien. Damien, donc Damien, mi atann le barkèt manzé. Y a pas de problème. Alors, Muriel, justement, èske ou vé mi lès aou une autre chance ? Comment ? Èske ou vé mi lès aou une autre chance ? Ben, ouais, pourquoi pas. Ouais, pourquoi pas. Bon, i tonm bien parske ou la partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 5 septembre 2021 à 14 heures passées de 55 minutes et 53 secondes pour un séjour pour deux personnes. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Plus le pack cadeau que ou vien de mi remèt en jeu, lé bon ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Muriel ? Non, du tout. Aïe, aïe, aïe. Bah, koman i travay la ? Ah, ben non, ben là, i travay pu la. Dans ces eaux-là. Ah oui. À la base, tout le monde i fé rentrer, hein. Ah bah oui, mé mi di aou, ouais, ben, moin, mi travay, moin. Ah ben, ah, moin, mi travay pa, moin, dans ces eaux-là. An sort, la di, ah, sort, oh, matin, fé mon kuizine, arèt, ah, ouais, ouais, bann demoun sa, konmsa, ok, kan mèm. Ma fi, ben oui. Bon, Muriel, mi di aou le slogan complet, la radio Kayanm FM, au cas où, si la prochaine fois, mi rapèl, on sait jamais, hein. Ouais, au cas où, oui. Lé bon, au cas où, hein, mé bon. Voilà. De tout fason, fodra mi rapèl aou pou le barkèt manzé. Anfin, fodra mi rapèl out mari, fodra ou lès le numéro hors antenne. Omoin, ma komann barkèt pou li. I tonm pa, pou moin plito, i tonm bien. Li èm bien nou anporté. Alor, ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash, kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Muriel. Non, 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 on ré pa trouvé, hein. Ah, bah oui, bah, brinzèl, i sharz pa laba, sa, normal, i sharz pa du koté de Saint-Jo, sa. I sharz du koté de Saint-Denis, mé i sharz pa du koté de Saint-Jo. Bon, Muriel, èske ou na in ti mésaz pou pasé an dirèk a la radio ce soir ? Bah, mi fé in gro bizou à tous ceux qui koné amoin, voilà. É pou sak i koné pa ou ? Bonne soirée. Ah, ben, je sais pas s'il y en a des gens qui écoutent la radio qui connaissent amoin. Ah, bah oui, bah, fé kan mèm in big up pou sak i koné pa ou. Ah, bah oui, sak i koné pa moin, ben, un gros bisou à zot, hein. Voilà, et surtout, oublie pas, hein, les amis, hein, les auditeurs, les auditrices d'ailleurs. Donc, Damien nous prépare justement des barquettes de manger. Il cuisine super bien. Ah oui, donc, bientôt chez Muriel et Damien, le restaurant. Voilà. En tout cas, Muriel, mi souhaite une très bonne soirée et peut-être à la prochaine. Ouais, à la prochaine. Merci, allez, ciao, bye bye. Allez, 19 heures passées de 27 minutes, en tout cas, sur la radio pour ce soir. Ouais, étant enlève mon jingle, là, les amis, hein, ils croient pas trop. Moi, un nouveau tirage au sort, oui, parce qu'entre-temps, on a bugué, hein. Mais on retrouve plus la liste. Ça arrive, hein, sur le, oui, ça arrive. Ça arrive justement donc aux alentours de 20h15, donc le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel notamment. Et à partir de 20 heures, donc le retour de la musique sur Kayanm FM également. Si tu veux passer un petit message, ça se passe sur le standard à partir de 20 heures, 0693 488 996, ça sera en direct. Ou bien sur le 0692 170 862, 0692 170 862. Pour les textos, c'est parti, on appelle Christelle ce soir. Du côté de Bras-Panon. Après, ça va du côté de Saint-Louis. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Il est bien sur le portable de Christelle ? Oui. Oui, bonsoir Christelle, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Vous êtes ? Allô ? Dany de ? De Tropical, allô, allô ? Oui, Dany de Tropical Night Live Tour émission, ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Alors, Christelle, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Commence par la mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, la réponn allô. É ou pass a koté d'in pack kado ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Christelle, pour ce soir. Et la bonne nouvelle ? É la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. D'accord, ok. Bon, ben, bonsoir tout le monde, alors. Bah oui, alors Christelle, chante un petit morceau pour nous, en direct. Parce qu'il paraît dans l'ambiance. Ah non, mi shant pa, moin. Parce qu'il paraît dans l'ambiance chez vous. Non. Na pa l'ambiance chez moi. Ah bon ? Ouais, kan di, eh, na pa l'ambiance chez moi. Ouais, sa bann moun i kroi pa nou mèm, sa. Ben oui, falé donn amoin le kado, mi noré shanté. Ah, Christelle, fo donn aou kado pou shanté ? Ben oui. Ben, ah oui, i fé shantaz osi, ouais. Ah, ben oui. Ah, ou fé du 50-50, ou, alor ? Ah, ben, i marsh konmsa mèm, de tout fason, dan la vi. Ah, ou sé pa, ah, ou donn pa é i resoi pa, la. Ah, non, non, non. Donnant, donnant. Donnant, donnant, alor. Ah, ou donn pa an promié, ah, sé donnant, donnant, alor. Ben oui. Ah, bah oui, bah, bon, ouais, sé sa, oui. Bon, Christelle, ou lé désu ou pa ? Ouais. Ben, un peu, oui. Hein, ou vé mi lès aou une autre chance ? Ben oui, pourquoi pas, oui. Bon, bah, lé bon. Alor, déja, si mi lès aou une autre chance, si ou gingn le kado, kosa mi gingn ? Parce que, mi va éséy shanté. Parce que, la di, moin, sé donnant, donnant. Du coup, la, ou koné, mi èm bien manzé, moin, ou koné. Oh. Eh ben, barkèt manzé, lé bon ? Lé bon. Ah, kaz lé kui. Bon, talèr, demoun i di, sa fé, i manz pi, koué. Bon, alors, Christelle, vous l'avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 5 septembre 2021 à 21 heures passées de 52 minutes et 31 secondes, c'est bien ça ? Sa mèm. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord, à l'hôtel, oui, plus le pack cadeau que 20 PM me remet en jeu, ok ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Christelle ? La, sur le coup, la, ou non. Sur le coup, non ? Non, non. Bah, dans la tête, alors. Eh, c'est quoi le slogan de Kayanm FM ? Ah, bah, ékri su tou lé twa. Eh, ou pé sort déor, hein, si ou vé, sort dan la kour. Non, mé mon bann voizin i koné pa non pli. Ah, an plis, out bann voizin. Ah, ba oui, ba koman i travay, hein. Bon. Mi va dir aou le slogan, o ka ou si apré, sa va mi rapèl, on sait jamais, hein. Dakor. Si jamais, sur le coup, ou trouv. Mé bon. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio, i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash, kèl koté i fé kui. Lé bon ? Ah ben, ok. Bon. Mi va aprann pou la proshèn foi. Ba, lé bon. Aprann bien dan la tèt, hein, pa su le kou, hein. Ok. Ou dan le kou. Est-ce qu'on a un petit message à faire passer en direct à la radio ce soir, Christelle ? Ben, pass le bonsoir à tout le monde, sa ki, bonsoir, ki na domoun i va rekonèt amoin, mé bon, voilà, pass le bonsoir. Ok, ben, lé bon, pa de souci. Merci en tout cas. Allez. Nou retrouv. Merci. Bonne soirée. Ciao, bye bye. Allez. Allez, au revoir. Allez, 19 heures 32 à la radio pour ce soir. Oui, la di su le kou, li koné pa. Li di, ba, é dan la tèt. É dan la tèt. Non, mé la sorti konmsa, koi. Sé vré, hein, défoi, on n'improvise pas les choses, hein. Allez, nou apèl Olivia du koté de Saint-Louis. C'est parti. Le principe du jeu, le ni allô ni bonsoir. La personne répond allô ou bien bonsoir, c'est éliminatoire. Oui, allô ? Allô ? Oui, bonjour. Enfin, bonsoir. Bonsoir. Mé lé bien sur le portable de Olivia ? Oui. Oui, Olivia, bonsoir. C'est Dany de Tropica Night Live Tour Émission, lé bien ? De Tropical quoi ? De Tropica Night Live Tour Émission. Dany, D-A-N-Y. Hein ? Sé koi sa ? Mi rapèl pi, sé koi sa ? Ou rapèl pi ? Ba, ou va konprann dan in moman, justement, Olivia. Mé na in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Erezman, ou la réponn allô é ou pass a koté d'in pack kado se soir, notaman donk in kofré de parfum plus un massage relaxant. Voilà la movèz nouvèl, Olivia, pou se soir. Oui. Ou vé savoir la bone ? Oui, ben, la di amoin la bone, la bone nouvèl. Ah, la di, di amoin la bone. J'adore. Èl i koz fransé tout le tan. Ah, ah, di amoin la bone. Ben oui. Ah ouais, sé domoun sa, li mèm sa. Alors, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. Tout domoun i antann aou, Olivia. Ah, tout domoun i antann amoin ? Oui. Oui. Ba, oui. Shant in morso. Ah non, non, mi shant pa, moin. Ah, koman sa, shant pa, Olivia ? Atann in pé donk. Non, mi shant pa, moin. Shant in ti morso pou nou. La, ma voix. Non, mi shant pa, moin. Shant pa. Ou fé in mélanz kréol avèk fransé. Non. Sé pa normal, sa, hein ? Mé sa, Mé sa, sé mon manièr de parlé, sa. Ah. Mi shanj lé dé, tu vois, in ti pé lintérésan dan le boyo, pardon. Ah oui. Non, li di in ti pé lintérésan dan la fès. Voilà. Mais bon, voilà. Ah, moi aussi, je vais faire comme toi, alors. Voilà, fais comme moi. Ouais, mé ma fé lintérésan. Alors, du coup, Olivia, est-ce que t'es déçue, hein ? Déçue de... D'avoir perdu ? Non, pas déçue. Hein ? C'est quoi ? Est-ce que ou lé déçu ? Et non pas dessus, dessous. Non, pas trop. Pas trop déçue, alors ? Non, pas trop déçue. Est-ce que ou vé mi lès aou in ot shans, Olivia ? Oui, si vous voulez, oui. Ah, kou i tutoi amoin, kou i vouvoi amoin. Koman i travay in kou la, Olivia ? Ah, bon, Olivia, passons aux choses sérieuses. Oui. L'autre chance. Oui. Vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 5 septembre 2021 à 22 heures passées de 15 minutes et 23 secondes pour un séjour à l'hôtel, c'est bien ça ? Oui. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord, à l'hôtel, plus le pack cadeau que VNP mi remèt en jeu, si vi di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que vi koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Olivia ? Non. Non ? Sa i trouvé. É sa té fé lintérésan, la, ouais. Lintérésan. Ah ouais, le slogan. Ouais, le slogan complet de la radio Kayanm FM. Et c'est quoi ? Il y a pas un indice ? Il y a pas... Ah, la, fo mi donn aou in indis. Nou na vréman lintérésan osi, ouais. Ah, ah. Toujours. Ah oui, mé la mi gingn pa donn aou lindis. Parske si mi donn aou lindis, mi oblizé donn aou rienk in kado. Ben, é le slogan, sé pa li donn le grin ? Non, sé pa sa. Sé pa sa ? Kèl grin ? Grin kafé ou grin mayi ? Hein ? Kèl grin ? Grin kafé ou grin mayi ? Grin kafé ? Non, sé pa sa. Alor, mi di aou le slogan konplé de la radio, lé bon ? Pardon ? Mi di aou le slogan konplé de la radio, lé bon ? Oui, oui. Ok, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté bransh ali sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà. Retenu ? Non, ou pé répété le son ? An plis, fo mi répèt. Oué, sa bann moun Sin-Lwi mèm, sa. Mi antann pa tro, mi antann fèb. Ah, kan i antann fèb, fors in pé. Oui, mi antann fèb, mi na di bri otour de moin. Ah, ba oui. Na koi otour de ou ? Na di bri, di bri. Ah, di bri alor. Na loto i pas. Ah. Ba osi. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté bransh ali sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. D'accord. La retenu ? Salissage. Quel, ah. Salut, Brésil, sa i pas sa laba. Normal, ou koné pa. Lé bon. Sa va ? Allô ? Oui, allô ? Lé bon, ou la retenu ? Oui. Bon, ben, lé bon. Olivia, èske ou néna in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se soir ? Ben, big up Kayanm FM. É lanimatèr, non, alor, lanimatèr i kont pou du bèr de misèl ? É si, big up an mèm tan, an mèm tan. Oh là là, même toi, oh là là. Tu causes bien français, toi, hein ? Sé lé dé. Bon, an tou ka, mèrsi, Olivia. Nou retrouv pétèt a la proshèn. À la prochaine. Allez, merci. Ciao, bye bye. Bye. Allez, 19 heures passées de 38 minutes. Oué, parl bien fransé, oui. Parl bien fransé. Allez, c'est parti. Kisa nou apèl se soir, se soir ? Kisa i apèl ? Ah, nou sava du koté de Sainte-Anne, nou apèl Guylaine. Du koté de Sainte-Anne, c'est parti, Guylaine, sur le standard. C'est parti. N'importe quoi cette émission le jeudi soir, hein, ouais. Ça devient complètement barjo. Allez, c'est parti, Guylaine, sur le standard, dans le jeu le ni allô ni bonsoir. Allô ? Bonsoir. Tin, tin. Bonjour, vous êtes sur la messagerie vocale. Tin. Ah ben, i sonn, i sonn, i sonn, mé bon, i répon pa. Sa i mèt zamé su répondèr, sa, non ? Ah ben voilà. Ben, nou rès du koté de Sainte-Anne, nou apèl Sylvina, du koté de Sainte-Anne toujours. Nou rès du koté de l'Est. Ok, c'est parti, du koté de Sainte-Anne. É apré, sa nou sava. Votre correspondant est déjà en ligne. Ah, bah écoute, tu l'es déjà en ligne, hein. Inkièt pu, hein. C'est pas grave, hein. On va voir après, hein. Nou sava du koté de Saint-Louis, nou apèl Erika du koté de Saint-Louis, c'est parti, Erika sur le standard. É apré, nou sava du koté de Saint-Pierre, nou apèl, ouais, pou le moman, nou apèl Erika du koté de Saint-Louis. Allez. Nou apèl Erika. C'est parti. Oui, allô ? Allô ? Oui, bonjour, enfin, bonsoir. Ah ben, koman i travay la ? Bon, la été rakroshé, mé bon, sé pa grav. Atann, atann, mi rapèl. Pétèt na in problèm rézo, in. Alé, nou va rapèl pou se soir. Pétèt sé moin la rakroshé, mi koné pa. Ou sa rakroshé tousèl. Oui, allô ? Oui, allô ? Oui, bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Erika ? Oui, bonsoir. Oui, bonsoir, sé Dany de Tropica Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, Erika, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Par la movèz. Bon, la movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, ou la réponn allô. É ou pass a koté d'in pack kado se soir, notamment donc un coffret de parfum, plus un massage relaxant. Voilà la movèz nouvèl, Erika, pou se soir. Dakor. É la bone nouvèl, bin, nou lé an dirèk a la radio, sur Kayanm FM, tout domoun i antann aou. Ah bon ? Ouais, sérieux ? On diré ou kroi pa, in. Non. Non. Bah, Erika, atann, ma mèt le jingle de la radio, alor, bouj pa. Alor, mi anlèv sa, tiens. Kayanm FM, 106.9 FM. Ah, t'as vu, hein ? Oui, oui. Bah, osi, la semaine té paré ou té pèrd, ou la koné. Oui, sa sé sir. Bon, èske ou lé désu, Erika ? Non. Ou lé pa désu ? Èske ou vé mi lès in not shans ? Oui. Oui ? Bon, bah, lé bien, sa. Ou la partisip au jeu Récif par SMS au 80 90 le 7 septembre 2021 à 13 heures passées de 16 secondes et une, non, de 16 minutes et 1 seconde pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Sé bien sa. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? D'accord. Plus le pack cadeau Covenpay de mi remèt en jeu, d'accord ? D'accord. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Erika ? Non, pas du tout. Aïe, aïe, aïe. Du tout, du tout. Bon, bah, mi va dir aou le slogan complet, alor, au cas où si la prochaine fois mi rapèl aou, on sait jamais. D'accord. Alors, écoute bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté manzé li sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Erika. D'accord. Bon, ou la retenu ? Oui, lé bon. Bon, èske ou néna in ti mésaz fé pasé an dirèk a la radio, Erika ? Eh ben non, ben là, franchement, je connais pas du tout. Même pas pour l'animateur ? Ben si, ben merci quand même, là, j'écoute, hein. Ah bon, lé tout timid, Erika. En tout cas, mi souhaite une très bonne soirée, Erika. Nou retrouv pétèt à la prochaine. Lé bon ? Ben oui. Ok, merci. Lé bon, merci. Allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Allez, au revoir. Ah là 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 là, Saint-Louis. Après Saint-Louis, nou sava du côté de Saint-Pierre, nou apèl Nelly. Oui, nou apèl Nelly sur le standard. C'est parti. Anélie sur le standard, c'est parti, du côté de Saint-Pierre. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Nelly ? Oui. Oui, bonsoir Nelly, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors Nelly, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Ben, je sais pas, ça dépend. Dis les deux en même temps. Ah, di lé dé. Ah, koné l'inposib, di lé dé an mèm tan. Soit l'un, soit l'autre. Oh, ben, dis la bone alors. Bon, la bone, ou lé sir ? Oui. Bon, bah, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio se soir sur Kayanm FM. Tout domoun i antann aou, Nelly. Ah, ok. Bon. Bin voilà, Nelly, shant in ti morso pou nou alor, avan mi di la movèz. Ah non, mi gingn pa shanté, sé tré zézi, non ? Ah, olié d'out li, bin, eskiz amoin alor. Non, mé pa dan mon li, mi sort travay. Ah, ba oui, ah, ba, tiens, bin, demoun lé kontan, demoun lé éré, sort travay, si, si. Ah, moin, mi travay ankor. Oui. Bézé, hein ? Ah, bin oui. La vi lé pa zis, hein ? Ouais. Bon. Alor, la movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, ou la réponn allô é ou pass a koté d'in pak kado se soir, notaman d'in kofré de parfin plis in masaz rélaksan. Voilà la movèz nouvèl, Nelly, pou se soir. Apré, koman nou koné, fo pa di allô ? Ah ba, ou suiv in pé lémisyon, Géo. Ou suiv pa lémisyon, ou, ah. Le jeu est pas trop juste, hein ? Hein ? Ah, Nelly, ben, oh, je sais pas. Nelly, ouais, ouais, non. Sa, ouais, sa bann moun Sin-Pièr mèm, sa i fé romark azot, ou la vi ? Bonsoir, tout mon numéro. Ah, ben, sé ou mèm, madam, hein, mon noir. On parie ? On parie, Nelly ? Comment ? On parie ? Pou in bakèt, pou in bakèt manzé. Non, non. Ah bah, ou koné ousa la périod. Sé pou sa ou parie pa. Ouais. Bon. Alors, ben, justement, c'est la prochaine information ke mi donn aou. Est-ce que mi lès aou une autre chance ou pas ? Allô ? Une autre chance ? Pourquoi pas ? Oh, la mode ralentit, Nelly, hein, c'est pas bien, ça. On diré ou kroi pa ke nou lé an dirèk à la radio ce soir. C'est pour ça ? Ben, je sais pas, mi té atann pa l'appel, donc voilà. Ah, moin osi, mi té atann pa apèl aou, mé bon, ou la été tiré au sort, ou la été tiré au sort. D'ailleurs, ou la été tiré au sort sur le jeu Récif par SMS au 80 90, ou la fé une participation le 7. Ah oui, oui, mi gingn sa, oui. Ma pankor fini, èl la fine di oui. Ouh là là. Alors, mi repeat of the phrase. Donc, elle a été tirée au sort, justement, ce jeu Récif. Donc, elle a participé le 7 septembre 2021, 13 h passé de 28 minutes et 3 secondes, pour un séjour à l'hôtel. Oui. C'est ça ? Oui. Bon. Oui, oui, c'est ça. Alors, mi lès aou une autre chance. Donc, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que 20 PM remèt en jeu, ok ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Le slogan complet. Atann, mi réfléshi, hein. Réfléshi pa tro vit, hein. Oui. Bon, le temps que vi réfléchi, d'ailleurs, Nelly, dans moins de 10 minutes, en tout cas, nou va retrouver la musique, hein, sur Kayanm FM également. Zot i poura pass zot dédicace également sur le 0693 488 996, 0693 488 996, ou bien sur le numéro du texto, 0692 170 862, 0692 170 862. Nelly. Oui. Alors. Alors, atann. Ou lé ankor sur Facebook, ou la ? Non. Ouais, sé sa, oui. Rien di tout. Alors, koman mi pèrd, ma la fo ? Bah, ou pèrd un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus un coffret de parfum, plus le massage relaxant. Ah non, atann. Ah, ou sa rod sur Facebook, la, poin. Parce que le moun lé pa si kouyon ke sa, hein, mèt le slogan sur Facebook. Ah, au contraire, i fo ékout la radio. I fo ékout lémisyon. Bon, en tout cas, le temps que vi réfléchi, Nelly, le temps que sa sé assis sur Facebook. Oui. Voilà. Et également, le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel, ça sera aux alentours de 20h15. Voilà, donc, si tu veux tenter des séjours, enfin, si tu veux tenter de gagner des séjours, aux alentours de 20h15, en tout cas, mi va fé un petit rappel de jeu, hein, pour toutes les personnes qui nous écoutent actuellement sur la fréquence 106.9 FM. Oui, mi sa shanté, mé mi gingn pa. Ça arrive. Oui. Ah, ou di amoin oui ankor ? Bon, mi trouv pa sa fé la. Bah oui, parce que lé sur Facebook, otan rod sur Facebook. À part ça, ben, mi pé pa, mi pé pa èt sur Facebook parce que mon Facebook lé sur mon téléphone. Ah, d'accord. Bon. Alors, mi va zot le slogan. Donn amoin kan mèm parce que ma zoué. Ben, de toute façon, mi sa donn aou mèm, voilà. Si. Bah ouais, au cas où la prochaine fois, mi rapèl aou. Pourquoi ou lé déjà dans mes pensées ? C'est pas bien ça, Nelly, hein. Aïe, aïe. Ah oui, Nelly, le mentaliste, comme elle, là, quoi. Oh là là. Ah oui, tu lis dans mes pensées. Bon. À quoi je pense, là, Nelly ? Alors, écoute bien le slogan complet de la radio Kayanm FM. Alors, c'est... Oui. Kayanm FM, c'est la seule radio i fé montr aou kèl koté manjé li charj, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. C'est ça vraiment ? Hein ? C'est ça vraiment ? Oui, bah, ou kroi ke mi rigol ou koi ? Ou kroi ke mi lé gayar, mon gars, hein ? Ouais, bah, c'est bien. Ah. Non, mais lé original, quoi, ici. Bah oui. Ah, ou kroi ke lé pa original ou koi ? Pour La Réunion, c'est bien. Ah. Ouais. Non, mais de toute façon, Saint-Pierre, là-bas, brinjèl, ça se passe, hein. Ah, ou kroi ? Ah oui. Hein ? Néna isi. Ah bon ? Ouais. On dirait pas, hein ? Ah, nou néna le mur, nou, le mur brinjèl. Ah, nou néna in ta le mur, tu vois, in ta le mur, nou néna rienk brinjèl dessus. C'est vrai ? Pa le béton, mi parl, hein ? Ah bon ? Oui, bah, en fin de compte, là, nou la fé un mur, tu vois, un mur, néna rienk brinjèl, tu vois. Ah, d'accord. Ben, moi, mi èm pa brinjèl. Ou èm pa brinjèl ? Eh ben, sa lé bon, sa, hein ! Ah, Nelly, arèt dékoné, donc. Non, mi èm pa. Ou èm pa ? Non. Bah, allez, bon, bah, écoute, nou va ofèr aou dé brinjèl, alors. Pour cadeau de consolation. Ben, non. Viens récupérer le studio de la radio, ma ofèr aou dé brinjèl. Bon, Nelly, est-ce que ou na un petit message à faire passer en direct à la radio ce soir ? Alors, ben, merci bien la radio et, ben, mi atandé pa du tout. Et du coup, ben, bonne continuation à zot et super slogan. Ah, bah, lé bon, eh, bah, des fois, là, faut mettre un peu la forme de vie, hein, quand même, hein, parce que là, on est fatigué, là. Oui, ben, bien, oui, mi sort travay, donc. Bah, alors, à cause, moi, comme mi travay, mi lé pa fatigé comme ou. Ah ben, ou fé peut-être le même travail que moin, donc c'est pour ça. Enfin, bon, le travail lé pa dur, hein, excusez-moi. Ah oui, bah, là, non, mais là, ou fé ça comme ça, mi téléphone de monde, mon travail est pas dur. Non, pas ça. Donc, oui, oui, bah, mi pran tout au premier degré, voilà. Donc, ou vé dir, moi, Non, mais c'est bien, ou lé épanoui de travail, c'est bien. Ah, oui, ma di, OK, ma di, ouais, sa, Nelly, lé mentaliste et tout, donc c'est bien, ça. Tu vois, t'as pas ça, ni voyante. Après, on a fait une émission sur Kayanm FM, Nelly la voyante. Ah là là, bon. Ou tir dé kart osi ou pa? Ah non. Ou... Waouh. J'aime pas jouer cartes non plus. Ou vé pa joué kart non pli? Non, non, non. Eh bin, bon, an tou ka, Nelly, mi souèt aou in trè bone soiré. É pui, bin, repoz aou bien, hein? Pran bien la form pou demin, o travay. Eh bin, koman mi fé pou rékipèr mon lo? Kèl lo? Kèl, de brinjèl? Non, sé pa mon brinjèl. Ba si, ba, sé sa le gagné, de brinjèl, hein, lo de brinjèl. Lekèl, le peti, le moyin, le gran? Non, rien, mi èm pa brinjèl. Ah ba, ékout, ba, kèl kado la gagné, la? Mon séjour. Ah ba, ouais, ouais, ba, atann pa. Mon séjour à l'hôtel Le Récif. Ah ba, kèl séjour la gagné, la? Ou la pa réponn bien o slogan. Ah non, pa vré, sa. Ma, an plis, ma di le slogan, ou la di, ah non, mi koné pa le slogan, moi. Mi di, ba, lé bon, ma di, oh. Bon, alor, koman i fé? Koi, koi? Mi ador Nelly, tu vois, ma, Nelly, i éséy tazé jusqu'à la fin, ouais, i éséy pas sa pomad. Mi ador. Bon, Nelly, ou lé konsiant ke nou lé an dirèk à la radio, se soir? Oui, oui, oui. Oui. Ou la pa pèr, hein? Ba non, pèrsone i voi pa moin. Oui, pèrsone i voi pa, mé pèrsone, mé tou le monn i ékout, oh. Mé sé pa grav. Alor, Nelly, mi va fé kom Lucifer. Alors, Nelly, dites-moi, qu'est-ce que vous désirez le plus? Ou gard Lucifer, oh? Non, non. Ou gard pa sa? Non, du tout. Ah, ba oui. Donk, kosa ou gard, alor? Eh bin, mi gard pa télé, mi travay. Ah ba, ou travay H24, kosa, ou repoz pa, ou fé pa rien, ou tu... Èksplik amoin in pé, la. Èksplik anou in pé, la, koman i fonksione avèk ou. Non, bin, sé, bin, kom travay, travay, mé apré, kom travay pa, bin, on a d'autres choses à faire. Dakor. OK, je comprends mieux, je comprends mieux, voyons. Bon, alé, kom le dernié apèl, mi va ofèr aou kan mèm in kado, hein, mé sa sra pa le séjour. Dakor. Malérezman. Ah, bin, akoz, bin, fo dir amoin le slogan konplé. Mé kom ou la pa gagné, voilà, mi va ofèr aou in kart multipass. Ou koné sé koi la kart multipass? Non. Sé pa in pass sanitèr, hein. Sé in kart i pèrmé aou d'avoir dé rédiksion pandan 1 an. Anfin, pandan 1 an. Pandan dé moi, zistoman, donk in kart i pèrmé aou d'avoir dé rédiksion tout lané. Anfin, mèm pa tout lané, mé bon, avèk le nonb de restan du moi. Opré du rézo partenèr de lémision, anfin, de la kart. Voilà, ant 10 é 40%. Dakor. É poukoi mi gingn pa le séjour, mi konpran pa. Atann, ou té fatig amoin, Nelly. É tèl é la, ou vien dir amoin ma gagné. La, ou... Ah, non, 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 non. Nelly, Nelly, ékout amoin. Lémision lé an dirèk é lé anrozistré. Dakor. Donk, mi té pa di sa, hein. Ah. Bon. Ah, ou dékone, ou, ah, ou té dékone su moin, ou koné ti morso la, ou té dékone su moin. Kom in alé détourné. Koné pa ti morso la, ou? Non. Ah, ba, ou ékout pa, ou, alor, ou gard pa la télé, ou ékout pa mizik. Bin, koman ou fé? Ah, bin non, bin, pa tro le tan. Koman ou ral sa, ou? Bon, Nelly, an tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Bon, mèrsi. Mèrsi, dor bien. Oui, bin, koman mi fé pou rékipèr mon kart? Nelly. An tou ka, lé pa posib avèk Nelly. Nelly, an tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Nou artrouv, OK, rékipèr koi? La kart multipass? Bin oui. Ba oui, bin, va rapèl aou or antèn dan in moman. Lé bon? Ah, dakor. Oui, OK. Ba, ékout, mi rapèl touzour, mi té fine oublié ke ma ofèr aou la kart multipass. Ou troub la mon zié, ou, Nelly, hein? Ah, bon, OK. Ah. Bon, bin, mèrsi. Mèrsi, rès, bone soiré. Rès branché o téléfone, hein, su le téléfone. OK. Mé bon, alé, à tout de suite. Mèrsi, alé, orevoir. Alé, orevoir. Alé, 19 èr pasé de 58 minit, an tou ka, su la radio. Pou se soir, sété la fin du jeu, le ni allô, ni bonsoir. Bon, an tou ka, Nelly, trè, trè fatigé pou se soir, hein. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Nights. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous propose ses différentes formules. Sandwich gratiné, sandwich crudité, sandwich américain, panini, croque-monsieur ou encore ses fameux croque-panini. Les formules assiettes, salades et bien sûr nos hamburgers. N'oubliez pas, desserts, crêpes, gaufres, glaces, boissons fraîches. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous accueille du mardi au samedi de 11h à 18h et le dimanche de 15h à 19h. N'attendez plus, passez votre commande au 06 92 34 94 28. Une seule adresse à retenir, votre glacier Les Arcs-en-Ciel, rue Montfleury, à côté du cinéma Cristal à Saint-Benoît. Le Boxing Club de l'Est à Saint-André-Cressonnière vous propose des cours de savate boxe française et savate forme. Venez découvrir les sections sport santé bien-être pour les seniors et les personnes en surpoids. Une séance d'essai gratuite. Venez faire partie de la BCE Family. Pour toute information, appelez le 06 92 79 72 06 ou le 06 93 40 66 21. Site Facebook, BCE Savate Boxe Française. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure. Massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent.